Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къонакъланы сюе болгъан, абурлай болгъан, гьатта айтмагъа да ярай излей болгъан деп. Шолайлыкъдыр Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къылыкълары лап да оьр болгъан. Ол айта болгъан: «Ким Аллагьгъа да къыямат гюнге инана буса, къонагъын сыйласын», – деп. Дагъы да айта болгъан: «Кимлерде къонакъ болмай буса, шоларда яхшылыкъ ёкъдур», – деп. Гьалиги заманда биз гьажатлыбыз ойлашмагъа шо ишни гьакъындан. Нечик болайыкъ деп, къонакъны къаршы этеген якъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ошагъан. Кёбюсю адамлар шунда ханта, оьзлени ишлери бар буса саялы ярай, къонакъланы гелмеклигинден. Шолай къылыкъланы бизге гери ургъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бизге уьйретип гетген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къонакълыкъгъа чакъырыгъыз деп динчи адамны ва байланы чакъырып, ярланы айырмагъыз деп. Ол айтгъан: «Сен аша динчи адамны ашын ва сеникини ашасын динчи адам», – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам чакъырагъан заманы ярланы чакъыра болгъан, межитни гётермесини тюбюндеги агьлу суффалардан башлап. Бир-бир адамлар байланы чакъыра, оьзлерине олардан бир пайда бар саялгъа. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетин бу янындан унутуп къала, оьзюне уллу савап бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир бек арив къаршылай болгъан къонакъланы. Оланы къаршыламакъ чы иржайыв, шатлыкъ, сююнчлюк булан. Будур лап да биринчилей къонакълагъа берме тарыкъ зат. Сонг оланы олтуртмакъ арив олагъа къыйышгъан ерде. Бир керен Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам къонакъ гелгенде, олагъа берип оьзюню ястыгъын, оьзю жабарда олтургъан болгъан. Къонагъын сыйламакъ, олагъа лап арив болгъан, йымышакъ, къыйышгъан ерин бермек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюннетидир. Ва далилдир шол ону сыйлылыгъына ва чомартлыгъына. Сюннет бола уьйню есине ашгъа чаллыкъ этмек. Аллагьу Таала айта Ибрагьим пайхаммар гьакъындан: «Узакъ къалмай гелди бишген бузав булан», – деп. Яхшы тюгюл аш гелтирмей геч этдирмеге, яда биревге къарап къалмагъа аш салмай туруп. Уьйню есине тийишли бола къарамайлы биревге де аш салмагъа. Дагъы да тийишли бары да ашны бирче салмагъа, адам аш аз деп тартынмасын учун. Ва дагъы да бир затны билмеге тюше, бек агьамиятлы сюннет болгъан, оьзюнге къыйын этмеге тюшмей, аш саламан деп. Дагъы да тийишли къонакъ булан бирче ашамагъа. Ва сен турма ашдан, къонакъ турмай туруп. Ва дагъы да сен алдындан бир затны да тайдырма, къонакъ таза тоймай туруп. Къонакъ къалмасын учун сен тайдыргъан ашгъа гёзю къарай туруп. Дагъы да бек агьамиятлы ишлердендир уьйню еслери оьзлер къуллукъ этмек къонакълагъа, эри де ва къатыны да къонакъланы борчун кютмек учун. Ва билмеге тарыкъ, къонакъдыр рызкъы алып гелип, уьйню еслерини гюнагьларын алып гетеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бара болгъан къул, мискин чакъырса да, гьатта Мадинаны бир ягъасына буса да, дагъы да бек арекде буса да. Ва оьзю билдире болгъан: «Чакъырывгъа жавап бермек Аллагьгъа да ва элчисине де табиъ болмакъдандыр», – деп. Хасокъда тойгъа, яшгъа гьакъ сойгъанда, тюрлю-тюрлю башгъа шариатгъа къыйышагъан чакъырывлагъа жавап бермек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта болгъан: «Мени малны какишине чакъырса да, барыр эдим», – деп. Ол да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тёбен тутагъанлыкъдандыр. Бир-бир адамлар бек уллу агьамиятлы чакъырывлар болмаса, олай гиччи чакъырывлагъа олай бек агьамиятлы бермей къоя. Къонакъгъа тийишли бола биринчиси изин талап этмеге, сонг гёрсетген ерге барып олтурмагъа. Неге тюгюл де, ким биле, сен оьзюнг сююп олтургъан ерде уьйню еси сюймейдир. Сен олтур сагъа гёрсетген ерде. Яда адамлар кёп буса, къарап бир артда бир бош ерни танглап, шонда олтур. Къонакъгъа дагъы да ярамай, адамлар арасында буса, эки адамны арасын бёлюп олтурмагъа ва оланы лакъыртына сугъулмагъа, тынгламагъа. Тек бир терси, гюнагь, Аллагьгъа асси болагъан иш гёргенде, тийишли бола шо жыйындан гьарам ишге ортакъчы болмас учун, гьарамгъа пысгъан саялгъа, Аллагь учун къайтмагъа. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам къонакълай баргъан бир асгьабасына, бир нече асгьабалар булан бирче. Аш салгъанда бириси ари тайгъан: «Мен оразаман», – деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Бу неге ашамай?» – деген. Адам айтгъан: «О ораза», – деп айтгъан деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сени къардашынг къаст къылгъан аш салып, сен оразаман дейсен», – деген. Шо саягъа алимлер айта: сюннет, дей, адамгъа сюннет оразасын ашмагъа, къардашына ашмаса къыйын бола буса. Эгер де къыйын болмай буса къардашына, зарал ёкъ деп айта оразасын узатса. Дагъы да бек тийишли къонакъ ашны бек ушатагъан, татли гьалда ашамагъа, уьйню есин сююндюрмек учун. Ва битгенде баракалласын бермеге тарыкъ, дуа этип дегенлей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир асгьабалар булан бирче бир асгьабасына ашагъанда: «Баракалласын беригиз», – деген. «Нечик?» – дегенде: «Дуа этип», – деген. Сюннет дуалардандыр. أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة، اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم، أو أي دعاء يدعو الضيف. Не йимик дуалар биле бусанг да, шону этсенг де, шо да геле шо сюннетине Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да тийишли къонакъгъа ялкъдыргъан болмай турмагъа. Аллагьу Таала айта: «Сиз ашап битгенде яйылыгъыз», – деген. Къонакъгъа тийишли ашап битгенде узакъ къалып, уьйню есин ялкъдырмай гетмеге. حتى لا يشق عليه. العاملون بسنة Пайхаммарымыз саллаллагьу алайгьи васаллам сюннетин юрютегенлер лап да бек талайлы, насипли болуп, къонакълар болур Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гьавуз булагъында. Эгер де биз ичсек бугюн Аллагьны сёзюню маънасын, айт, гьей Мугьаммат Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, адамлагъа: «Эгер де сиз Аллагьу Тааланы сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз, шо заманда Аллагь сизин сюер», – деген, биз де ичербиз тангала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къолундан, гьавуз булагъындан, иншааллагь.